มาพี่น้องมานี่ เปลี่ยนทิศทาง มากับอันรุ่นอ้าย รุ่นลุง รุ่นพ่อ ปกติก็สิไปแต่ลงน้ำ มื้อนี้ขึ้นโคกพี่น้อง เป็นครั้งแรกของลุงใหญ่เนาะ เพิ่นว่าสิพาไปไล่หยังวะ ไปเปาะกระต่าย ไปเปาะก็คือว่าไปป้อง ไปป้องกระต่าย เนาะ ขึ้นโคก โคกทางนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ทางนี้นั่น ปกติเฮาก็สิบ่ได้มา บ่เคยมาจักเทื่อ เป็นครั้งแรกของลุงใหญ่ มื้อนี้มาป้องกระต่าย โอ้ มาห้า หกคน หกคนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เปลี่ยนทิศทาง ไป ลงน้ำ ปกติก็ไปลงน้ำ อันนี้ไปเปาะกระต่าย มาเบิ่งวิธีว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด ลุงใหญ่ก็เป็นครั้งแรกของลุงใหญ่เนาะ ว่าบ่เคยมาจักเทื่อ บ่เคย แล้วก็ขอมานำเพิ่น มาเบิ่งวิธี หรือว่ามาเบิ่งหยัง กระต่ายนำบ้านเฮานี่ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเฮาสิเอาแบบใด ก็มีนี่แหละผู้เพิ่นพราน พรานเพิ่น หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเพิ่น ทั้งหากินทั้งโนโคกเนาะ ถ้าว่าเฮามักไปทางน้ำ เฮาก็ไปกับหมู่ทางน้ำ แต่ว่าเฮามักไปทางโคก เฮาก็ขอไปนำเพิ่นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย หมู่พวกเฮาก็บ่มีแล้ว มีแต่รุ่นพ่อหรือว่ารุ่นอ้ายเนาะ ไปนำเพิ่นนี่พี่น้อง ไป เป็นครั้งแรกของแม่มัน มาลุ้นกัน ว่าสิได้บ่ แล้วก็เฮาสิเบิ่ง มาเบิ่งวิธีว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะ โคกนี่มันกว้างแท้เด้อพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิจับกระต่ายแบบใดเนาะ กำลังเดินทางพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นกันว่ามันสิได้หรือบ่ แต่มื้อนี้ก็ออกมาแต่เช้า เหื่อแตก เพราะว่าไป ปกตินี่เฮาสิมีแต่ขี่รถไปทางใด ไปตึกปลา ไปหั้นไปนี่ ก็สิมีแต่ขี่รถเนาะ แต่มื้อนี้ย่างเด้ มื้อนี้นะ ย่าง ย่างขึ้นโคก บรรยากาศก็ฮ้อน ฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย แดด มื้อนี้บรรยากาศแดดฮ้อน ไปเบิ่งกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดวิธีใดเนาะ เพิ่นว่าไปหาฮอยมาหาหยังมันก่อน โอเคพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อ